Siilo so aro paji do nii. Siisi ngunu ko social media, WhatsApp ho, Facebook ho, nono upload hiika ampa ka video miinii. Video game, computer game chikau kii pasnii mi lalin biila, India Pakistan hiila miisu do kii la kakin la, hiila video miinii tami ngunu siisi ano hen la carefully ngunu share miikindo, share miijalo pa. Hiitami share miima jalo aya kendo. Niing palo koda ngunu ka sarkar niing miikindo miila do. Ano aya do. Adma miikinento. Ho siisi ka university chikau kii UGC chikau kii notice indo. Siisi India Pakistan hiila pasu kopa, pasu la do kopa, miilaru exams, miilaru ka admission, kone admi suspend miitii kii. Ho siisi student ta miila into ka atola ka dan nono admission miichi la ka into dan miila. Ingu eku hiila notice bitola do. Hiima tu ampa. Hii miitii chima. Hiimi ka University Grant Commission miila aya palu kokula hiika notice molu bilii ma kii. Hiimi ka ampa ka miinii sa kii. Molu ka admissions, examinations nii dokindo, miilaru nii alo miikindo la giido, hii miikin siido kii la clarification bitola do kii. Hopa siinya ampa ka nii nii siisi ka henko bilinya do, hiika tami ngunu ayapa oe kadi biidola, hendi biidola, re-verify miiti biidola share miikin jalo miikindo. Ho hara ako siika donii si, siisi ngunu India ho cyber attack miila miidopa hiimpa chance do. Cyber attack niing lukoda, nunuka WhatsApp ho siimi kato, siika video mi kato si, India mi hiila miitii si, Pakistan hiila miitii hiila miilala hiika link mi click miiko nunuka phone mi te hack miidopa chance do. Ho phone mi hack miilala hara ajiang mi pura bisii bimii bijola hiil ter miidopa miido. Ho hiila miilala hiika hiika link konde in hiila impa viruses, malicious codes nunuka phone ho run miilala phone daka sensitive information don mi, siismat nunu GPay miidu koda, banking apps use miidu koda, hiitangara mi tere molu access miilala bank account mi jarute pudopa chance do. Hopa ano henii langwa kii nokii, siisi nunu miilaru ano ayanupa ano aya henka biidola hanga ko aja lopa miikurachi kakarachi hiil tere miimpa oe re-verify miipe lala, hiimi oe ka link mi copy miilala Google ho alja lopa, Google search ho alala meka jalopa jije amu luko siira do kii. Ho siipuñ ada hiika AI use miinii, Gemini do, WhatsApp miila ho AI giido, Meta AI giido. Hii chikau tere hiika link mi alla siinii jije ampa taka do koda molu to luko do kii. Hii nyampa ka kabdola ano siisi ngunu hendi la aware la miin dara palikin do kii. Miilaru hen la dasa, ngunuka sarkar nii miikindo miila dosii do kii, ngunu tere kapado, news miilang kapasii do kii. WhatsApp chikau, social media chikau ho hiikane ngunu share miija miima jalo aya kendo kii. Paya aro pacho.